Hay, malingatu tu kita haw. Hang. Ci Aniw ku ngangan nu maku. U Sakidaya kaku. Wawa nu Sakidaya, hay. Tiniay i Sakul Cupu haw, hang, itiniay kaku lecuhan, hang. Hay, ayda nu dikudan i Citaydungan ku luma' niyam. O, Citaydungan, hang, kay Hang, hang, hang. Hang, ayda sa amipalita kaku tisuwan, namakacuwaay ka dikuc nu misu sa, aku tinu lusid isa, lusid nu mita u Sakidaya. Hang haw. Ya lusid nu maku sa, sanu Pangcah han haw. Nu bayi niyam. Adidi' hen kaku sa pamelaw takuwan, sadikuci mi kuni sa, tanaya' isaw. Mahida tu ku nu babalaki naayaw haw. Hang. Bukan tamaya ma hati-hati dasan, tanaya' aca haw. Hang. Sa kayzaan haw ni bayi isu papadikuc tisuwanan. Caay. Sadikuc han aku sa misidisid sa sa. Pasuwida ya u talakes haw. Cing, cing, cing sa kya suni cay haw. Hang, saliput, hang, hang. Sa manamuh kaku tiya. Tiya sa, hang sa, tangasa sipabeli kaku ayda ni bayi aku, hang, itini takuwanan kya talakes. Hang. Idaw tu kuni haw nipakining ni bayi isu. Hang, u payayaw ku duma. U payayaw. Hang. Ya dikuc sa nisanga'an namu haw? Aydaay a dikuc sa nisanga'an niyam. Niya bayi namu sa idaw? Idaw, na idaw, na idaw, icuwa tu hakiya. Nisadikucan aku sa, hatini kya ledung sa. Mahida kita naayaw kami cay haw, sidikuc tu nu babalaki. Sa siwasiwa sa tu muculil. Manamuh a sidikuc tu lumeniay a dikuc. Isaayaw kisu makamelaw tiya dikucan? Nay cimanan kisu makamelaw tu nikasidikuc? Hang, u bayi niyam isaw. Bayi, sa ci inaan aku, na idaw henay. Hang sa. Mahida tu amin, idaw i saba aku ku payayaw, cay ka payayaw, uyda u, u icasaw. Tusa kya saliput. Hang sa, pasisi han tu i tatayna a wawaan. Sa idaw amin ku saba aku sa talip, satamec ku duma. Hang, sa a dikucan saw lumeniay amin. Masimsim aku idaw ku sabaan aku, tatayna a saba. Hang, itini takuwan sa ya saliput, u satamec, u cael, mitimiti. Hang, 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 hang. Udu', ha, udu', hang, udu', hang, hang. Idaw kuyda itini takuwan, hang. Isu aca cay haw ku mahiya sidikucay tiya dikuc niya bayi namu, u hiya isu, u saba, kaka nu misu sa padikucay niya bayi namu haw? Hang, u saba aku ci Tipus, hang, hang. Idaw ku nisanga'an pabeli cinidaan? Idaw u saliput haw. Talakes. Saliput, hang, hang. Saliput sa ku itini. Hang, hang. Katawalan mula kya mitimiti, bangcal kya mitimiti. Hang, mitimiti. Hang, hang, idaw i luma' ku patayni naca kya nisanga'an. Ayu, uyda u nu bayi niyam. Idaw tu sa, cay kahida nu aydaay, bangcal ku nisanga'an niyam. Singaen niyam ku nu bayi niyam. Lumela tadu, tadu mahetik kya mitimiti. Singaen tu sa ci ina nu wawa, hang. Mamelawan tu u icahan saw, sapakining tu tuasan sa, u icahan saw tahu. Malecad tu ku kamu ita, sapakining tu tuas. Idaw. Hang, anu idaw tu ku nipaliwan niya bayi pahiya tamuwanan sa. Hang, sisa idaw ku mamelawan niyam tu nu bayi niyam kuyni sa. Mimelaw tu alahican patahekal mimelaw sa. A u nu bayi namidiput tamiyan naayaw sa kami misimsim. Ayda sa idaw henay kiya dikuc ayda? Idaw tu. Sa misanga' aca kisu tu baluhay, misanga'? Hang, hang. Yo. Idaw, idaw. Oh, mamin tu sangaen? Mamin tu isaw. Wida satu pasakubit isaw. Wida, wini u sukun, mamin tu, mamin ku sukun. Cacanan. Wida satu pasakubit i labu. Ya pasakubit. Hang. Ya sukun. Amisanga' kisu tu nu hiya, idaw tu ku baki isu? Nayi henay, caay pikikung ku wawa aku. Duma isaw, nu saba a wawa isaw? Nu saba a wawa haw. Oh, hulahulaman kiyami ku acawa sa. Sisa ida sa milisin, micukumisay, micukumisay sa taluma'. Idaw ku nu tatama sa sapisalukiyaw. Idaw ku palimayan, idaw ku niyam a palimayan. Pahiya tu tamuwanan haw? Hang, idaw palimayan tatama. Idaw a luma'. Hang, idaw i luma', hang. Yu hiya kamu, yu sidikuc tuniya sa pihicaan sa sidikuc tu mahiniay, sidikuc sa? Pilisinan isaw. Wida u pilisinan han haw. Pilisinan, pilalikidan, sa pilalikidan. Itiya sa sidikuc. Anu caay sa nu bayi a nipahiya, nu bayi a nipahalhal padikuc tamuwanan? Cima ku padikucay tamuwan? Matineng kami sidikuc. Wawa henay kaku, limaay kya, enemay kya, 5, 6 ku mihcaan, silusid kaku haw. Matineng tu kaku sidikuc. Minanam amin ku wina tu wama misalukiyaw tu sapilisin sa, micukumisay haw milisin. Tu nu dikuda minanam. Tineng satu tayda padikuc han tu sapisalukiyaw. Ya. Yu mahida henay haw? Hang, tatenga'. A sidikuc kita sa pahiya pasubanaan babalaki hinihini sa kasatisuwanan haw? Kinacacay pasubana' sa, kinatusa tu, 我會啦, misanuhulam. Ami tu sa. Ami. Tatenga'. Alisa kaku sa, sakamuwa may tu nisangaan namu, hica namu misanga' sa isaw, yu itini kamu minanam. Hang haw. Sayaway kaku misanga' haw, nay, hang, 差不多, masanuhulam ku 半年. Pangkiw nu mihca i, 剛剛 mihung tu sa haw, mitais haw, maliyuh, caay kapibiyalaw tu dinum kiyami u wawa henay, yadah ku bayi acu ama kiyami haw. Sisa masikul kamu maliyuh. Maliyuh mitais tu nu dinumay sa. Melaw satu, wida u itiniay a babalaki sa, caay kabi' tu labi minanam sa, ma不對ay haw sa tastasen aca, biyan aca, hang, sumaden aca sa, caay kabi'. Melaw satu tu tuki sa, wa. Mamaya tu? Caay, caay, u sananal tu. Malanam tu sa ci ina. Hang, lacus ku nisangaan sa hiyaen aca, sakapahen aca sa kinacacay, melaw satu i, u sananal tu, caay kabi'. Alaw, masanga' han saw. Hang, 就是 wida u kutaw haw, utiih kya kutaw haw, a palilis kiyami haw. Utiih, mangelu' pasubanaay tuniyan tu pitais niyam sa. Mangelu', hinihini sa tamiyan sa. Sani mapawan tu, 老師 han tu miawaw, ku sinsi sa hinihini sa. Matineng, matineng, matineng. Tayni mimelaw sinsi, mana katayni, masikad kami han ku sinsi. Ay, anu itini kisu mamilmil ku lima han sa. Tatenga' mamilmil? Mamilmil. Mana pimelaw ayda kisu han niyam ku sinsi sa. Hini sa tedep sa. Hang. Sisa matineng tu kamu ayda. Pina tu ku nisangaan namu ayda? Mamin pasusukun, u hiya tusa kya sukun haw, tulu han sa palilis, pamataan kiyami haw. Aya mata malacus sangaan sa, tedalen aca sa kinacacay tu, wa, mapatay. Cacay. Anu hayma. U dikuc u hakama mamin, uyni sa uyni mahida ya nasani, hay malecad tu. Sisa yu misanga kamu sa hica, sa ki pasubanaay namu itini, nima kapahay, nima kuydaan, sa kasaan. Caay tu u pasubanaay tamiyan haw, ay kapah sa, sa matineng kami mimelaw tu nu taw, bangcal kuydaan, ay bangcal sa ku singsi kami haw. Kapah ku nisimsim caay haw. Bangcal sa, cay kahica saw bilibili sa misakapah. Hang sa, cay kalecalecad ku nalimaan haw. Hini hini sa ku singsi sa matineng tu sa, sani sa ma不對 singsi kuyni han tu sa, tayni ku singsi sa kamu sa. Hang, matineng tu sa. Kinatusa kinatusa masikad tu kami mipalita kami. Simsim sa tu kita mitaisan. Hida sa ma進步, hang, kapah tu ku nalimaan. Hang, hang. Sa maydih aca kisu misanga ida sapaliwan tu hiya isu tu nu dikudan lalumaan isaw, misanga aca. Mangalay kaku misanga. Hang. Sapahiya, sapalaylay isu tu hiya tu. Tu taw. U suna suna, hang, baki baki. Hang, idaw ku nisimsim aku, amisanga aca kaku sa kaku. Hang. Ayda sa wini aca sa kina kamu ita uyni sapisanga sananay sa. Idaw aca ku kamu isu pasubanai kami. Kamu aku haw. Hang. Ida u nu lima nitais 很有成就感。真的有啦。Hang, kapah taw. Sa nu mising, maliyuh kaku tu mising. Hang, nu lima haw, kapah ku nisimsim mahica saw, manamuh tu. U demidemiad haw sa manamuh, u demiad saw mahiya tu. Sananal sa atayni tu mangalay, mangalay atayni kabi amisanga sa. U labi cay kakemet haw? Cay kaasu' ku kemet. Hay. Hay, salabi sa misimsim. Maliyuh ku nu aydaay sa, ancila sakapahen nita sa mikingkiw. Mikingkiw sa, cila sa ay matinengay ahidan ku nisanga sa. Kapah kapah ku nitaisan hang. Sisa ayda sa matineng tu kisu ayda misanga haw? Caay tu saw kamatineng. Aw sayhu tu kisu ayda. Caay, caay, caay. Caay kaw sayhu, minanamay henay. Minanamay henay ida, mangalay misakapah sakapah. Taw, taw. Hang, tatenga tu. Anu sakapah ki mahica si dikuc saw, ya pakulitay sa ahidan hidan ka saan kamu tamuwanan saw? U pakulitay sa idaw ku nikingkiwan niyam pasu ya mata cay haw. Idaw ku mata adidikay haw. Sa u sanglacay, lumeniay sa, kingkiwan aku sepat lima kiya kulit sa niya keliw i labu nu mata. Kaw pataynien aku kiya pamelaw, cay kalecad. Hang, nisimsiman, hang, mahida ku nu sa. Hang, sa nisimsiman aku isa apalecaden tu nu ina nu bayi sa kaku. Hang. Mahida kiya nisimsim isu. Hang. Hang, hang, hakita tu saputaw lah. Okay. Sapatu lima tu, malakuy tu.